Titus kianga Paul laikhak bung 1. Chibai bukna. Paul, Pathian sikha leh Jesu Khrist sawltak, Pathian mitelte a ginna uh lamtou ding leh Pathian limsakna toh kithuah thutak theisak dinga semin, huai tangtawn hinna lametna a kianga, Pathian zuau gen theilouin khovel om maa a chiam, himahleh amah hun taka thugenna zangin a thu a hih langta. Huai thugenna Pathian i hondampa thupiak bang zela kepsak ka hi. Ginna kibanga ka tapa diktak Titus kianga Pathian leh Khrist Jesu i hondampa kianga kipan hehpihna, zahngaihna leh khamuanna om hen. Upate sehna. Huaiziakin ahi, huai Kret tuikulha nang ka hon nutsiat thil hihzoh nailouhte na hihzoh theihna ding leh thu ka hon piak banga khua tenga upate na seh theihna dingin, upa ding zaw gensiatbei, zi khat nei, tate Pathian gingta, nopsakna bawl huatna, nopsakna bawl luatna lam sanga gensiat louh lou, dan bang loua om lou nei ahih peuh uleh saptuam heutu, Pathian nasem enkaimi ahih ziakin gensiatbei ahih ding ahi. Mi genhak, lunggam, uain kham hat, mi vuak hat, punna nin a huaihamna nei mi hi ding hilou ahi. Mi kipahpih dan siam, hoih lam deih, lungsim diktak, mi diktat, mi siangthou, kidek thei mi ahih ding ahi. A sinsa thuhilhna dik midang sinsak thei leh sel hat mite siamlouh tangsak thei dinga sinsaka om dan, thugin muanhuai lenkip mi ahi ding ahi, ahi ding hi. Sinsak mi takloute, dan bang loua om, thumawk gengen leh mi khem ching mi tampi, a bikin zeksumte laka mi a om hi. Huai mite kam humsak ding ahi. Punna min nin deih ziaka thuhilh louh ding hilhin mite a inkuankuan un a pisia uhi. Amaute laka mi a zawlnei khat un houh. Kret tuikulha mite zaw zuau theite, gamsa gilou thadah an hai ahi uh, a chi hi. Hiai theihpihna a dik ahi. Huaiziaka ginna a a dik theihna ding un leh Judate tungthu phuahtawmte a kisubuai lou ding leh thutak nungngatsan nakte thupiak a limsak louhna ding un naktakin taihilhin. Siangthoute adingin bangkim a siangthou hi. Himahleh mi nin leh gingloute adingin bangmah a siangthou a om kei. A lungsim uh a sia leh a pha theihna uh leng a nin hi. Pathian thei a kichi ua, himahleh a thilhih un a nawlkhin nak uhi. Kihhuaite, thumangloute, thil hoih sep ding peuhmah a deihlouhte uh ahi.